الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. آمنت بالله، صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن ملائكته سياحين في الأرض، في الأرض يبلغني من أمتي السلام. وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. جیکوں اپݨے نبی دے نال جتنا پیار ہے، اتنی بلند آواز نال مل کے پڑھ گھنو۔ الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله۔ اساں ازل توں جیندے ناں تھئے ہیں، اساں ازل توں جیندے ناں تھئے ہیں، ساݙا ابد وی ہوندے ناں رہسی۔ نسے ݙردے وقت دیاں تلخیاں توں، بھانویں دھپ رہسی، بھانویں چھاں رہسی۔ ساݙے من دی کوئل کوکسی پئی، بھانویں کانویں دی کاں کاں رہسی۔ ساہ بت وچ جے تئیں رحمت ہے، ساݙے لب تے یار دا ناں رہسی۔ ساہ بت وچ جے تئیں رحمت ہے، ساݙے لب تے یار دا ناں رہسی۔ جݙاں عرش دا ساکن فرش تے آئے، رنگ لائس آن پہاڑیں کوں، سݨیا ہوسی کل مخلوق نے ہا مکار ابلیس دے دھاڑیں کوں۔ اے میلاد حضور دا بدعت نہیں، نہیں، نہیں۔ اے کپڑے دے شرک دے پاڑیں کوں، ایہو مقبول عمل ہے ظفر، جیندا ملدے ثواب کراڑیں کوں۔ اے محفل پاک میلاد دی ہے، جئیں جشن منائے اوندی خیر ہووے۔ لڄپال نبی دی شادی وچ جیڑھا ٹر کے آئے اوندی خیر ہووے۔ اچا ٻولو ذرا۔ ملے گی جنت پیو گے کوثر، قبر میں اس کو ہی چین ہوگا، نماز اس کی قبول ہوگی کہ جس کے دل میں حسین ہوگا۔ عزیزان گرامی، سب توں پہلاں مبارکباد مستحق جنہاں دوستاں نے، جنہاں حضور دے غلاماں نے کوشش کاوش کر کے اے عظیم الشان محفل دا انعقاد کیتا۔ انشاءاللہ چند منٹاں بعد خطیب اعظم، مفکر اسلام، محبوب العلماء، مناظر اسلام، علامہ و مولانا مفتی محمد شوکت علی سیالوی صاحب، آپ دا نورانی وجدانی خطاب ہوسی۔ چند منٹ دا بیان ہے، محبت نال سارے دوست جاڳ کے ٻہسو۔ ہݨے علامہ صاحب نے بڑا ہی زبردست بیان کیتے، یقیناً خالی جگہ پر فرما ݙتی نے۔ ہاں جی، بس میں دعا کریساں اللہ پاک علامہ صاحب دی عمر دراز فرماوے۔ انہاں دا بہت ہی وݙا پݨ ہے، ٹائم کڈھ کے ساݙے کول تشریف گھنن۔ اللہ پاک انہاں کوں مزید عزتاں عطا فرماوے۔ دریا دے روڑے تاں روز ݙیہدیں، ہنائیں دا کݙاہیں پہاڑ ݙٹھئی۔ دریا دے روڑے تاں روز ݙیہدیں، ہنائیں دا کݙاہیں پہاڑ ݙٹھئی۔ نبی دی ذات دا بݨ کے دشمن، بہشت منگدیں، ٻوتھاڑ ݙٹھئی۔ اے پاک پتن بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، انہاں دی مزار تے ہک ساݙے بزرگ حاضر ہوئے بریلوی شریف توں۔ او آئے نا تے جیڑھے ویلے واپس ڳئے نا تے رستے دے اندر ہک شخص نے بس روکی ہے تے انہاں بزرگاں کوں تلے لہایا۔ جݙاں بزرگ تلے لتھے نا تے او ڳل مل کے کجھ سنگھے پیا۔ آپ نے فرمایا، کیا پیا سنگھدیں؟ او آکھے، سݨیے تساں بہشتی دروازے ڳئے ہاوے، جنتی دروازے دی زیارت کیتی آندے ہو؟ انہاں آکھیا، جی ہاں بالکل۔ او آکھے، میں سݨیے جیڑھے جنتی ہوندن، انہاں دے بدن دے وچوں جنت دی خوشبو آندی ہے۔ 500 سال دی مسافت تے جنتی بندیاں دے جسم دے وچوں جنت دی خوشبو آندی ہے۔ او آکھے، میں تاں ڳلا گھٹ کے پاتے می، ڳلکڑی پاتی می، تہاݙے تاں بدن دے وچوں جنت دی خوشبو نئیں پئی آندی۔ او وی ول اعلیٰ حضرت کوں منݨ والے ہن۔ ہائے ہائے ہائے۔ آپ نے فرمایا، لعنتیا، ذرا پچھاں ہٹ تے کجھ جواب ݙیواں۔ ذرا ڳلکڑی ہٹا نا، ذرا پچھاں تھی۔ جݙاں پچھاں ہٹے، او آکھے، تیں اے پڑھیے او جیڑھا جنتی ہوندے، اوندے جسم دے وچوں 5 سال مسافت دی دوری تے جنت دی خوشبو آندی ہے۔ فرمایا، تیں اے نئیں سݨیا، جنت دی خوشبو ہوں کوں آندی ہے جیڑھا جنتی ہووے۔ پورا سال مارکا چپ ہوندن، جݙاں میلاد دا مہینہ دے، جی یہی جو خرچہ کیا ہے، کسی بیوہ کی شادی کرا دیتے۔ میں آکھیا سوہݨا، جتی بیوہ ہن ساریاں گھن آ، ساݙے ذمے لا ݙے، اڳلے سال تے کوئی ہک مل ونڄے تاں ولا آکھیں۔ ساریاں بیوہ اہل سنت دے ذمے لا ݙے۔ الحمدللہ، ایہو جیہے عاشق رسول ݙیسوں شوہر جو پورا سال نبی نبی کریندی رہ ویسی۔ ول تیکوں کوئی جا نہ ملسی جو بیوہ کوئی رہ ڳئی ہووے باقی دا۔ ہیں ڳالھوں میں آکھیم، دریا دے روڑے تاں روز ݙیہدیں، ہنائیں دا کݙاہیں پہاڑ ݙٹھئی، نبی دی ذات دا بݨ کے دشمن، اے بہشت منگدیں، ٻوتھاڑ ݙٹھئی۔ سݨو مسلمان، حضور دے غلامو، یقیناً تساں اپݨے خالصتاً نبی دے ذکر دے اندر موجود ہو۔ اور سݨ گھنو، اڄ کوئی کلمہ گو انسان نبی دا کلمہ پڑھ کے نبی دا ذکر کرے نہ کرے، پر آسمان تے چمکݨ والا سورج ضرور کرے۔ ہائے ہائے ہائے، اڄ کوئی کلمہ گو میرے نبی دا ذکر کرے نہ کرے، پر آسمان تے چمکݨ والا اے چند میرے نبی دا ذکر ضرور کریندے۔ اڄ کوئی کلمہ گو میرے نبی دا امتی، میرے نبی دا ذکر کرے نہ کرے، پر آسمان تے چمکݨ والے اے ستارے میرے نبی دا ذکر ضرور کریندن۔ اڄ کوئی کلمہ پڑھݨ والا امتی میرے نبی دا ذکر کرے نہ کرے، خدا دی قسم ہے، پر جنت دیاں حوراں ضرور کریندن۔ اڄ کوئی کلمہ پڑھݨ والا نبی دا امتی ذکر کرے نہ کرے، او جنت دیاں حوراں، جنت دے فرشتے ضرور کریندن۔ اڑے کوئی کلمہ گو انسان نبی دا ذکر کرے نہ کرے، اے جناب والا درخت ضرور کریندن۔ اڑے کوئی نبی دا کلمہ گو ذکر کرے نہ کرے، اے پتھر ضرور کریندن۔ اڑے کوئی کلمہ گو میرے نبی دا ذکر کرے نہ کرے، اے جنت دے دربان میرے نبی دا ذکر ضرور کریندن۔ اڑے کوئی کلمہ گو میرے نبی دا ذکر کرے نہ کرے، نبی دے ذکر کرݨ والے جنت دے غلمان موجود ہیں۔ فرمایا، کائنات دا ذرہ ذرہ میرے نبی دی ذات تے درود و سلام پڑھدے۔ ہک دیہاڑ سیدنا عباس رضی اللہ عنہ نے عرض کیتی، چچا جان، میں تہاکوں ݙٹھے می، تساں جھولے دے اندر ستے ہوئے ہاوے، تہاݙی انگل آسمان تے اٹھدی ہا، جیڑھے پاسے تہاݙی انگل ویندی ہئی، آسمان دا چند اݙے ہی ویندا ہا۔ ٻولو نا ذرا۔ میرے پاک نبی نے فرمایا، چاچا! جی سوہݨیا؟ فرمایا، تیکوں اس توں وی عجیب ڳالھ نہ ݙساں؟ عرض کیتی، سوہݨیا ݙساؤ۔ فرمایا، جݙݨ میں اپݨی ماں دی گود دے اندر موجود ہامی، میری اماں آمنہ جیویلے کنویں توں پاݨی بھرݨ ونڄے ہا، جیڑھی میری آمنہ ٹرے ہا، جیڑھا پتھر، جیڑھا درخت اے، میں محمد تے درود و سلام پڑھدا ہا۔ میں محمد اپݨی ماں دے پیٹ دے اندر ڄاݨدا ہامی، کیڑھا پتھر، کیڑھا درخت میں محمد تے درود و سلام پیا پڑھدا ہے، کیڑھا پتھر میں محمد تے درود پیا پڑھدا ہے، کیڑھا درخت میں محمد تے درود پیا پڑھدا ہے۔ مسلمانو، اڄ اس محفل دے اندر ٻیٹھے ہو، اس نبی دا میلاد منائی ٻیٹھے ہو۔ فرمایا، فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا۔ میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر نماز دے اندر ارادہ کرن کہ میں قبلہ بدلاں، پہلے بندے توں آخری بندے تک ٻولو یار سارے، تہاݙے نبی دا ذکر پیا تھیندے، جیڑھا اپݨے نبی دا ذکر سݨ کے ٹھردا نہیں، او وفادار امتی ہے ہی نہیں۔ فرمایا، اگر نبی نماز دی حالت اچ اگر چاہون کہ قبلہ بدلیا ونڄے، اللہ فرماوے، محبوبا، تہاکوں ساریاں شاناں ݙتیاں سے، تہاکوں قاسم بݨا کے بھیڄے سے۔ محبوبا، مہربانی فرما، محبوبا، جیویں تیرا دل کرے، اوویں کر، جیڑھے پاسے تساں ارادہ کریسو، چہرہ پھریسو چا، اساں قبلہ بدل چھڑیسوں۔ اچھا، قبلہ بدلے یا کہ نہیں بدلے؟ ݙسو یار، قبلہ بدلے نا؟ جیڑھا نبی ارادہ کرے قبلہ بدلݨ دا، اللہ فرماوے، محبوب چہرہ پھیرو چا، اساں قبلہ بدل چھڑیسوں۔ محبوب چہرہ چا پھیرے، قبلہ بدلیا ویندے۔ اس نبی دے میلاد وچ ٻہوݨ والو، اگر نبی چاہوے، جیڑھے اوندے ذکر دے اندر ہن، انہاں دی قسمت نہیں بدل سڳدا؟ ہائے ہائے ہائے۔ جے نور حضور دا چمکدا نا، اساں کالی رات اچ رل مردے۔ نہ جڳ لبھدا نہ بچ سڳدے، ایں ݙکھ صدمات اچ رل مردے۔ جے نہ پچھدا ڳول فقیریں کوں، تاں غمگین حالات اچ رل مردے۔ بس پیسے عامر سئیں بݨ ڳئے، جئیں بن کائنات اچ رل مردے۔ حضرت خواجہ سلیمان تونسوی رحمت اللہ علیہ ہر سال اپݨے گھر دے اندر نبی دا میلاد کروین اور ہر سال اپݨے مریدین کوں پیغام ݙے کے سݙوا کے محفل کرین۔ آپ نے مریداں کوں پیغام ݙتا۔ ہک ایسا ڄٹ مرید ہے، جݙݨ اوندے گھر پیغام پہنچے نا، بھئی حضرت صاحب فرمیندن، میلاد 11 وڄے شروع تھی ویسی، سارے آون۔ اچا ٻولو، جیڑھے اللہ دے ولیاں کوں منݨ والے ہو۔ فرمایا کہ سارے پہنچسو، 11 وڄے محمد کریم دا میلاد شروع تھیسی۔ اس ڄٹ نے جلدی دے نال اپݨے مال ڈھانڈے کوں گھا پٹھے سٹ کے نا، اپݨے ٻیٹے کوں کہا، ٻیٹا جلدی کر، تیار ہو جا، سرکار دے میلاد اچ ونڄݨے۔ باپ تے ٻیٹا تیار ہو ڳئے۔ اللہ کرے جیڑھے آئے ٻیٹھے ہو، اس سوہݨے میلاد دے صدقے سب دیاں پریشانیاں دور ہو جاون۔ باپ تے ٻیٹے نے تیاری کیتی۔ جیویلے آوݨ لڳے نا، اس ڄٹ دی ہک نکی جئی ٻیٹی ہئی۔ نکی جئی قبلہ، نکی جئی ٻیٹی ہئی، جݙاں تیار ہو کے آوݨ لڳے نا، ٻیٹی رو کے آدھی اے، بابا، میݙا وی دل آدھے اپݨے نبی دے میلاد اچ ونڄاں، نبی دے میلاد اچ ونڄاں۔ بابے نے ہتھ سر تے رکھیا، فرمایا، ٻیٹی، محمد کریم دے میلاد اچ جوان وینن، مرد ہونن، ٻیٹیاں کینی ویندیاں رہندیاں۔ ایہو کجھ آکھ کے باپ تے ٻیٹا جݙاں دروازے توں ٻاہر نکلن نا، تے ٻیٹی شرم و حیا دی پیکر ہا۔ اللہ اکبر۔ مسلمانو، توجہ فرماؤ، اس جوان دی ٻیٹی نے ݙٹھے، بابا وی محمد کریم دے میلاد چلیا ڳیا، بھائی وی میلاد اندر چلیا ڳیا۔ اس بیٹی نے وضو کیتا، وضو کر کے مصلیٰ وچھا کے بہہ ڳئی ہے، ہتھ چ تسبیح ہے، محمد دی ذات تے درود پڑھݨا شروع کیتے سی۔ محمد دی ذات تے درود ٻیٹھی پڑھدی ہے، رو کے آہدی ٻیٹھی ہے، سوہݨا، اگر بابا میلاد چ ونڄ سکدا ہے، اگر بھائی میلاد چ ونڄ سکدا ہے، میں کیوں نہیں ونڄ سکدی؟ میں دھی آں، میرا وی دل آہدے میں اپݨے سوہݨے نبی دے میلاد دے اندر ونڄاں۔ اے مسلمانو، اپݨے نبی دے میلاد چ آوݨ والو، او بیٹی روندی ٻیٹھی ہے، اکھاں توں نیر وہیندی ٻیٹھی ہے، محمد دی ذات تے درود پڑھدی ٻیٹھی ہے۔ درود پڑھدے پڑھدے کیا ݙٹھے سی؟ اچانک آسمان توں ہک نور دی پالکی اتری ہے۔ ہر بندہ نہ ٻولے، محمد دا غلام ٻولے۔ مسلمانو، آسمان توں ہک نور دی پالکی اتری ہے۔ ٻچی نے ݙٹھے، حیران ہو ڳئی ہے۔ نور دی پالکی جݙاں زمین تے آئی ہے، اس نور دی پالکی دے وچوں نور والا ہتھ نکلے۔ فرمایا، ٻچی، رو نہ، آ اس پالکی دے اندر بہہ ونڄ، جس محمد دے میلاد واسطے روندی ٻیٹھی، میں تیکوں محمد دے میلاد چ پچا ݙیواں۔ میں تیکوں محمد دے میلاد دے اندر پچا ݙیواں۔ مسلمانو، توجہ فرمیسو تے ڳل بݨسی۔ اس ٻچے نے پچھا، بی بی، توں کوݨ ہے؟ میں تاں کݙیں اپݨے بابے دی اجازت توں بغیر گھر توں ٻاہر قدم ہی نہیں رکھیا۔ اللہ کرے سب کوں ایہو جئی شرم و حیا والی بیٹی عطا فرمائے، شرم و حیا والی بیٹی۔ نکی جئی معصوم ٻچی آہدی، بی بی، میں تاں کݙیں اپݨے ابے دی اجازت دے بغیر گھر توں ٻاہر قدم نہیں رکھیا۔ بی بی، توں کوݨ ہے؟ توں کوݨ ہے؟ میں جو ویساں محمد کریم دے میلاد اندر، میرا بابا وی موجود ہوسی۔ اگر بابا پچھسی، میں اپݨے بابے کوں کیا جواب ݙیساں؟ اے مسلمانو، جملہ سݨسو، تہاݙی روح کوں تسکین ملسی۔ آواز آئی ہے، ٻچی، پریشان نہ تھی، جݙݨ محمد دے میلاد چ ویسیں، اگر تیݙا بابا پچھ گھنسی، آکھ ݙیویں، حسن حسین دی ماں فاطمہ پچا ڳئی ہے۔ حسن حسین دی ماں فاطمہ پچا ڳئی ہے۔ مسلمانو، توجہ فرماؤ، اس نور دی پالکی دے اندر بہہ کے او ٻچی جناب والا جݙݨ پہنچی، اݙوں 11 وڄے خواجہ سلیمان، 11 وڄے محمد دا میلاد شروع کروا ݙیندے۔ اڄ 3 وڄ ڳئی ہے، میلاد شروع نہیں ہویا۔ غلام عرض کریندن، سوہݨیا، اڄ خیر تے ہے، دیر کیتی پئے او؟ آپ فرمیندن، لوکو، اڄ میں ہک دھی دی انتظار چ ٻیٹھاں۔ اڄ میں ہک دھی دی انتظار ٻیٹھاں۔ مسلمانو، توجہ فرماؤ، جݙݨ او بیٹی میلاد دی محفل دے اندر پہنچی ہے، خواجہ سلیمان تونسوی اپݨے تخت توں لہہ کے آئے، اس ٻچی دا ہتھ پکڑے نے، گھر دے اندر لے ڳئے۔ گھر والی کوں آکھے نے، جلدی کر، ایکوں نویں کپڑے پوا، ایکوں ہیرے دا موتی تے جناب والا، او ہیرے دا، جناب والا، او ہار پوا ݙے۔ جݙݨ بیٹی کوں جناب والا تیار کر ݙتا، اس ٻچی تیار ہو کے جݙݨ محفل دے اندر آئی، خواجہ سلیمان تونسوی رحمۃ اللہ علیہ، آپ نے اپݨے نال بلھایا۔ محفل شروع ہو ڳئی۔ محفل شروع ہو ڳئی، جݙݨ محفل دا اختتام ہویا، ٻچی جے ویلے ونڄݨ پئی ہے، مسلمانو، اس ٻچی نے محفل توں بعد ڳل دے وچوں ہار کڈھ کے خواجہ صاحب کوں ݙتا۔ آکھے نے، بابا، بڑی مہربانی، عزت عطا فرمائی ہے وے، حوصلہ افزائی فرمائی ہے وے۔ بابا جی، اے اپݨا ہار لے لو۔ خواجہ سلیمان تونسوی رحمۃ اللہ علیہ، آپ نے فرمایا، او ٻچی، اے کیڑا ڳالھ کی کرینی؟ تیرے صدقے میرے اس میلاد دے جلسے دے اندر او سوہݨا مدینے والا تشریف لے آیا ہے۔ تیرے صدقے محمد مدینے والا تشریف لے آیا ہے۔ فرمایا، بیٹی، جا تیکوں ہار کافی، میکوں سرکار کافی۔ تیکوں ہار کافی، ساکوں سرکار کافی۔ ہیں واسطے میں آدھرن، ساݙے پاک نبی وانگوں کوئی دنیا تے آیا نہیں۔ آواز کھول ݙے، جیویں آواز کھول ݙے۔ ساݙے پاک نبی وانگوں کوئی دنیا تے آیا نہیں۔ جیویں بی بی لال ڄمائے، ایویں کہیں وی ڄمایا نہیں۔ ساݙے پاک نبی وانگوں کوئی دنیا تے آیا نہیں۔ ٹائم بالکل ہو ڳیا ہے۔ جیویں مفتی صاحب تشریف گھن آسن، انشاءاللہ میں بیان ختم کر ݙیساں۔ الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ، آپ توں لے کے الشاہ امام احمد نورانی رحمت اللہ، پیر کرم شاہ الازہری رحمت اللہ علیہ توں لے کے حضور غزالی زماں رازی دوراں پیر سید احمد سعید شاہ صاحب کاظمی رحمت اللہ علیہ، ہر ہک دا ایہو عقیدہ ہے۔ جملہ بہت قیمتی ہے، توجہ فرماؤ، ہو سکدا ہے اس توں بعد میں اپݨا بیان ختم کر ݙیواں۔ جملہ بڑا قیمتی ہے، توجہ فرماؤ۔ آپ فرمائے، لوگو، ساری کائنات دیاں مخلوقاں کٹھیاں تھی ونڄن، ہک انسان دی برابری نہیں کر سڳدیاں۔ فرمایا، ساری کائنات دے انسان کٹھے تھی ونڄن، ہک مسلمان دا مقابلہ نہیں کر سڳدے۔ فرمایا، ساری کائنات دے مسلمان کٹھے تھی ونڄن، ہک حافظ قرآن دا مقابلہ نہیں کر سڳدے۔ فرمایا، ساری کائنات دے حافظ قرآن کٹھے تھی ونڄن، ہک عالم دین دا مقابلہ نہیں کر سڳدے۔ فرمایا، لوگو، ساری کائنات دے عالم دین کٹھے تھی ونڄن، ہک ولی دا مقابلہ نہیں کر سڳدے۔ فرمایا، سارے کائنات دے ولی اللہ کٹھے تھی ونڄن، فرمایا، ہک غوث دا مقابلہ نہیں کر سڳدے۔ فرمایا، ساری کائنات دے غوث کٹھے تھی ونڄن، ہک قطب دا مقابلہ نہیں کر سڳدے۔ فرمایا، ساری کائنات دے قطب کٹھے تھی ونڄن، ہک ابدال دا مقابلہ نہیں کر سڳدے۔ فرمایا، ساری کائنات دے ابدال کٹھے تھی ونڄن، ہک قلندر دا مقابلہ نہیں کر سڳدے۔ فرمایا، ساری کائنات دے قلندر کٹھے تھی ونڄن، ہک تابعی دا مقابلہ نہیں کر سڳدے۔ فرمایا، ساری کائنات دے تابعی کٹھے تھی ونڄن، ہک صحابی دا مقابلہ نہیں کر سڳدے۔ فرمایا، ساری کائنات دے اے صحابی کٹھے تھی ونڄن، ہک نبی دا مقابلہ نہیں کر سڳدے۔ فرمایا، ساری کائنات دے اے نبی کٹھے تھی ونڄن، ہک رسول دا مقابلہ نہیں کر سڳدے۔ فرمایا، ساری کائنات دے اے نبی تے رسول کٹھے تھی ونڄن، 312 رسولیں دا مقابلہ نہیں کر سڳدے۔ فرمایا، 312 رسول کٹھے تھی ونڄن، مسلمانو، ترے اولو العزم نبیاں دا، رسولاں دا مقابلہ نہیں کر سڳدے۔ فرمایا، او لوگو، ساری کائنات، غوث، قطب، ابدال، قلندر، ولی، نبی، سارے رسول، فرمایا، ساری کائنات، درخت، شجر، حجر، سمندر، فرمایا، ساری کائنات دا حسن و جمال ہک پاسے، محمد دی زلف دا ہک وال ہک پاسے۔ فرمایا، ساری کائنات دا حسن و جمال ہک پاسے، محمد دی زلف دا ہک وال ہک پاسے۔ مسلمانو، ٻہے فرش تے جو عرش دے حال ݙیوے، اوکوں اکثر لوگ فقیر آہدن۔ بس میری گفتگو ختم ہو گئی ہے، پہلے بندے توں آخری بندے تک، جنے وی حضور دے غلام بیٹھے ہو، اس مصرعے کوں سمجھݨا ہے۔ فرمایا، ٻہے فرش تے جو عرش دی حال ݙیوے، اوکوں اکثر لوگ فقیر آہدن۔ جیڑھا کہیں دی زلف اچ ضبط تھیوے، اوکوں اہل عشق اسیر آہدن۔ کائنات دا مالک ہک ہے بس، جیندے ٻولݨ کوں تقدیر آہدن۔ جیندے نور دا سجھ محتاج ہووے ظفر، اوکوں اہل ظفر اے سراج منیر آہدن۔ جیندے نور دا سجھ محتاج ہووے، اوکوں ظفر سراج منیر آہدن۔ ادب سے بیٹھو، خدا گواہ ہے، وہ آ رہے ہیں، وہ آ رہے ہیں۔ ادب سے بیٹھو، خدا گواہ ہے، وہ آ رہے ہیں، وہ آ رہے ہیں۔ ہوا کی خوشبو بتا رہی ہے، وہ زلف اپنی سجا رہے ہیں۔ ارے کوئی مانے نہ مانے، یہ اس کی مرضی، ہماری محبت کا فیصلہ ہے۔ سواری طیبہ سے چل پڑی ہے، حضور تشریف لا رہے ہیں۔ دعا ہے اللہ پاک میری حاضری اپنی بارگاہ اندر قبول فرمائے۔ آمین، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔